Перыт оськӧлӧн локтӧ медгажа, медбасӧк и быд морт понда, томсянь и пӧрисьӧдз, сьӧлӧмви меддона да медрадейтана, уна дивоа вежалун — Виль год. Быдсӧн ловтырӧн кӧсъя тіянлӧ, медбы локтан годыс вайис быдӧннытлӧ дзир медбурсӧ, медколанасӧ, меддзоньсӧ. И быдӧс сӧстӧмсӧ, кӧдӧ тійӧ видзат юраныт да лӧсьӧтчат пыртны оланас. Ась быдӧс тіян шогмӧ и аркмӧ. Ась быдса год тіянкӧт ордчӧн лоӧны долыт да гаж сетана видзчисьӧммез, пантасьӧммез да бур вермӧммез. Виль годӧн тіянӧс, миян бытшӧм отир! Виль годӧн, Виль годӧн, Виль годӧн! Вӧрокын быдмис кӧзиньӧй, вӧрокын оліс дыр, и стройнӧй да зелёнӧй сія вӧлі миян пыр. Вот стрелка часылӧн 12 дынын матын, сулалӧ томыник Виль год ворота дын, сулалӧ томыник и зэм неспокойнӧй. Важ кольӧм ни годыслӧ смена достойнӧй. Ой, менам подруга локтӧ ни, пыр, пыр. Здравствуйте. Здравствуйте, здравствуйте, здравствуйте. Вот, воктін, сейчас ми тэкӧт понам стряпайтны, понам наряжайтны кӧзок, ме кӧзоксӧ вӧрсис вайи ни. Давай, чӧвтчы. И давай, чӧвтчы. Хорошо, мунам, проходи, давай. Мӧдӧтам, украситӧ. Мӧдӧтам. Мӧдӧтам. Басӧка. Это шусьӧ шишкаок. Вот это там и шарок. А вот это вот сосулькаок. Вот этӧ ме звездасӧ басӧка ӧшӧта. Ӧддьӧн басӧк петіс миян кӧзокным. Мийӧ договаривайтчам соседкаӧкӧт, локтам, кыкӧн стряпайтам и ӧксьывам кык семьяӧн. Виль год — это ыджыт праздник. Вот праздник кежас ми готовитчам и пызан вас быдӧс пермяцкӧй сёян. Деревенская колбаса, кишкаэз ми керам, миян сія каждый год сэтшӧм традиция. Без этого ми даже и Новый год, но Виль годсӧ ог пантавӧ. Час пыр керам тшак. Косьтӧм тшаксӧ кӧтӧтам, масьтам лукӧн, сія шусьӧ тшаковӧй студень. Вот сійӧ мийӧ пыр керам, сійӧ ӧддьӧн любитӧны быдӧс сёйны, и челядьес, и взрослӧйес. Мийӧ, кыдзи кӧркӧся мамӧным велӧтіс, рестораннэзісь да мый да ог заказывайтӧ, старайтчам керны ассиным сёянсӧ быдӧс. Вот Василиса Михайловнаыс каждый год керӧ кишкаэз, ме вот тшаковӧй студень кера. Сэтчин мийӧ пироггес пӧжаламӧ, черинянь пыр миян эм. Это каждый праздник кежӧ, и даже касьтісяннес кежӧ чериняньсӧ керӧны коми-пермяккес. Если тӧдан рецептсӧ, кужан стряпайтны, это не проблема. Перыта быдӧс готовитыштан стол, пызан вӧ, и всё. А вот стрелкаыс 12 дын матын ни, настроение миян бур, тэрмасямӧ, керамӧ. Кӧр порсьсӧ начкывасӧ, кишкаэз быдӧс отделяйтӧны, потом нійӧ чисто чиститӧны. Ӧні, Аня, ми тэкӧт понам керны кишкаэз. Давай вот этчӧ керам. Проверитім, не письтӧм. Проверитім. Вот сейчас этчӧ сюйыштам. Давай. Воронка, это миян воронка. Кӧркӧ вот эна вӧввисӧ не этшӧмӧсь, не бутылкаись, а вӧвисӧ нія специальнӧй сюррез, мӧсвӧн понна. Ме эшӧ сія сюроксӧ помнита. Покойница миян мама сідз кервыввис пельменнесӧ сія сюрӧн, а ӧні миян вот кытшӧм. Во, видзӧт, котӧртӧ. Так, вот, вот. Сунисок. Ӧні домыштам сунисокнас. Подожди, подожди. Так. Крепытжыка ковӧ домавны, чтоб эз путӧнняс орӧ. Кыкись кӧртыш и всё, кыкись. Кык гӧрӧдок кер. Всё, всё, да, оз ор. Вот. Нормально, всё. Начинкаыс миян мунӧ печень. Печень. Сьӧлӧммес этчӧ тоже ведзи мясорубка пырӧт. Сэтчӧ картошка ме ведзи, уль картошка, крупа. И вот это быдӧс, кӧдӧ через мясорубку ведзамӧ, сійӧ ми разводитамӧ, ва сэтчӧ пуктыштамӧ, совавамӧ, перец невна пуктыштамӧ, и всё, сія миян, кыдз шусьӧ, творогыс готовӧй. Можно керны кишкаэс. Сэтчӧ ми это мискаӧ пуктамӧ ва, ваыс понас пизьны, ми нійӧ вас ведзавамӧ, и нія понасӧ сэтчин пусьыны. Пусясӧ нія сэтӧн, и кыдз пельмень жӧ вебӧны вевдӧрас. Вевдӧрас кӧр вебасӧ, и нійӧ эшӧ ковӧ острӧйӧн мыйӧнкӧ писькӧтвыны, чтоб сэтчин жидкостьыс, ваыс чтоб петыштіс, и чтоб кольччис сэтчин только ӧтік вот это творогыс. Мӧдік блюдо. Косьтӧм тшакись студень. Кӧдӧ кӧнкӧ ӧктім тшаксӧ тӧвнас, сійӧ мийӧ кӧтӧтімӧ тӧн рытсянь, сія бура кӧтасис, вот сійӧ пуктімӧ ӧрйӧ, и ӧні масьтамӧ. Пуктім сэтчӧ эшӧ чиститӧм лук. Сійӧ кыным унажык луксӧ пуктам, сія унажык чӧскытжык. Совавимӧ, вот час сійӧ ми поснитика масьта, и растительнӧй маслоӧн керамӧ, и всё, сёян готов. Поснитжыка старайтчыны колӧ маштыны, чтоб не видно. А эта рецептыс важ ӧддьӧн, баб менам натьтӧ сійӧ керывліс, мам менам, а ния и миян вӧсна кольччис. Шогмӧ чӧскытжык, сійӧ можно даже ведзны мясорубкаӧн, сія воӧ поснитик, но сэтчин сія не чӧскыт. А вот кӧр ӧрын маштан, ӧрыс жӧ сія кыдзовӧй. А железнӧйын сійӧ он машты, вот и деревяннӧй ӧрын сійӧ керӧны. Вай вежа менам, ме чистита сейчас. Сэтчӧ. Вот. Вот. Нӧ тэч. Растительное масло ещӧ вай, хозяйка. Да конёк он сорвал. У нас не пукта, чтоб сорвал рыбу. Ой, что ничего сказал. Вот сказал, чуть-чуть соваштам. Вот и миян блюдоным готовӧй. Чӧскыт тшаковӧй студень. Вот и ваыс пизис, ми ӧні сэтчӧ ведзавамӧ вот энӧ кишкаэзнымӧс. Ась нія миян сэтӧн пусьӧны. Вот. Аккуратненькӧйӧсь, не ӧддьӧн ыджытӧсь, басӧкӧсь нія миян. Вот. Емӧн бытшкавамӧ, чтоб сэтісь жидкостьыс петыштіс. Вот, чтоб жидкостьыс петыштіс, чтоб не кишкаэс потвасьӧ. Вот. И вот ещё там сковородка. И вот ась нія эстӧн пусьыштӧны. Вот нія миян уже пизисӧ, готовӧйӧсь, пусисӧ. Сейчас ми нійӧ кыскавамӧ сковорода вӧ. Вот, сковорода вӧ кыскавамӧ и жаритамӧ. Вот готовӧйӧсь, жаритчыштӧмась, румяненькӧйӧсь, ӧддьӧн бурӧсь, басӧкӧсь. Ну-ка, тэч, хозяюшка. Вот, миян готовӧйӧсь кишкаэзным, давай, тэчамӧ. О, кытшӧм басӧкӧсь. Жаритчӧмась бура. Чӧскытӧсь ӧддьӧн. Чӧскыт. О, ӧні можно пуктыны пызан вӧ. Вот этадз нійӧ пуктам, пуртӧн вундам и, пожалуйста, сёйӧ. Ӧддьӧн чӧскытӧсь, ӧддьӧн дукыс чӧскыт. Вот эта снежинкасӧ кӧ фотографируйтан, ӧддьӧн нія басӧк. Но и лёк морозыс, нельки рака гежӧ, ур дзебсисис позас да шебрасис бӧжнас, шырлӧн позыс муын, тарлӧн лым пыдӧсын, кырлӧн гырка пуын, гӧгрӧса ыбӧса. Ещӧ ӧтік чӧскыт блюдо керам. Это челядь понда. Это челядь ӧддьӧн любитӧны. Шусьӧ сія льӧмовӧй каша. Вот. Пуктамӧ малиновое варенье. Ага. Так, малиновое варенье. Пожнавамӧ сэтчӧ льӧмись пизь. А льӧмовӧй пизьсӧ керӧны, льӧмсӧ ӧктасӧ, гожумнас косьтасӧ и сійӧ изӧны. Это быдӧс ми сорвавамӧ. И пуамӧ духовкаын. А запахыс. Ой, слюнки текут. Кӧр сія пондас пусьыны, ӧддьӧн запахыс чӧскыт. Сейчас ми сійӧ сюйыштам микроволновкаӧ. Вот. И сія миян пусяс. Это рецепт, этӧ мамӧвісь, мамӧ этӧ пувывіс миянвӧ, кӧр ми учӧтӧсь вӧвімӧ. Вот, и запомнитімӧ. Вот каша миян воис готовӧй. О, это миян кашаыс льӧмовӧй пизись. Коми-пермяцкӧй рецептыс даже буржык, чем мукӧдыс роч рецептыс. Сейчас пондам керны тшаковӧй пельменнез. Маштӧм тшаксӧ пуктімӧ, сэтчӧ жӧ кольть тыкӧ пуктімӧ, сметанка, соваштім и сорваим. Мыйкӧ кизерӧв воис, тшаксӧ ещӧ содтыштам. Медбы керны тесто пельменнезвӧ, ковӧ невна ваок, ме пукта кольтёк и невна йӧвок, сол, и всё, сукта мынянь. Кырбыд мышти да томзон кали, кырси балыс менам том пара. Визы вира том нылэс пантали, ӧта-мӧдыс любитім бура. Визы вира том нылэс пантали, ӧта-мӧдыс любитім бура. Сэк ми мӧдім сыкӧд ӧтлаасьны, эз вешать сэк миянлы эднем. Керка, важын годдэзӧ керлісӧ пельняннесӧ Виль год кежас да мый да. Пуксьӧтасӧ челядьӧс, охто миянӧс быдӧннымӧс, сетасӧ быгыртчаннэз, мийӧ быгыртчамӧ, а мамным да бабным кӧсталӧны пельняннесӧ. Пельняннесӧ кервывісӧ тшакись, кушманісь, кервывісӧ капустаись, кинвӧн яйок эм, яйись. Вот разнӧй сорттэз керасӧ, и быдса праздниксӧ мийӧ сёямӧ. Это мед любимое блюдо, наверное, пельняннес. Да, эзэ кызэ, эзэ ведь городчыны кыл. Ачпы оламе миянэ бура. Огъя сетэ пӧтэ саяны, ачпы оламе миянэ бура. Огъя сетэ пӧтэ саяны. Зять пӧ колэ миянлы богатый, мед бы вӧлі пӧсынлэн быдэс. Катсэ нем тэныд ыштэны татын, коли гортад не вӧвинемез. Кад сэк нем тэныт ыштыны татӧн, коли гортат не вӧв, не мӧс. Вот гӧссез воктісӧ миян. Ой, ой, дорогой, молодец. Гӧссез, вот давайте. Ну, чё, ну, чё. Сутки не проходят. Чё. Что мне сейчас щелчок? Да, больше сэтчин сёйны. Давай. Вон мый ез. Баран кезда. Деревняас ми вообще кыдз сёйвимӧ. Мый мыччися, сійӧ сёямӧ. Туыснас мыччисис пистик, пистикӧн сёямӧ. Сэсся пикан, пикансӧ сёямӧ. Сы бӧрын лук быдмис, зеленьыс, луксӧ. Огурец воис, огурец сёямӧ, картошка. А сы бӧрын арнас уже кӧдзыталас дак. Яйсӧ начкывисӧ, ковсьӧ сёйны. Он сёй, тшыкас. Поэтому вот сідз и вкруговую овис кыдз бы тай миян народыс. Сідз и ми помнитамӧ. А стряпайтісӧ, конечно, праздник кежас, ме мылякӧ вот щас помнита. Щас, допустим, праздник кытшӧмкӧ, ме думайта, мый жӧ бы пызан ввас пуктыны, мый жӧ пуктыны. А ачым вспоминаю, тӧд вылӧ уськӧта и помнита, что пызаныс, керкуас миян пызаныс праздниккез коста вун тыр, с утра до вечера, сія тыр сёяныс. А мый сёяныс сэтӧн вӧві? Больше пирог. Каша. Каша, каша качаешь будто. Пуввісӧ, каша свой, кыдз бы, тоже праздничнӧй. Каждӧй вунся кашасӧ эзӧ пуӧ сідз. Похлёбка да похлёбка. А сэтӧн каша, киселлез. Не ӧтік сорт вӧвісӧ. Шмат и кисель. И да, и естественно, сэтӧн и пироггез. Яя шыд, самое главное. Пызан шӧрас яя шыд ваясӧ. Суп. Да. Капуста ваясӧ, яйсӧ уж капустаӧн сёян, лукӧн, капустаӧн. Поэтому сёяныс пызан ввись эз и бырвы, эд и на кишкаэсӧ керасӧ, пельняннесӧ, воктасӧ гӧссес, чтоб пым вӧві, дак пельняннесӧ пуасӧ. Горын жӧ нажиксӧ пым. Не ӧтік сорт. Не ӧтік сорт, да, пельняннес. Кӧс уннян да уль уннян вӧві. Пельняннес готовӧсь. Этӧ ӧні вермам пуктыны пызан ввӧ. Сёйӧ, сёйӧ, дона гӧссез, вот кишкаэз, вот тупӧссез, вот чериись черинянь да кӧс тшакись бур сёян. Праздниккесӧ ӧні чукӧртӧны да сценарий составляйтӧны, лӧсьӧтӧны даже семьяас кыдз бы сценарий, чтоб эз вӧв гажтӧм. А одзжык вӧві гармония ведь деревняас. Гармонист воктіс, сэсся некытшӧм, да, сэтшӧм некытшӧм оз ков сценарий. Каждый сам по себе сценарист. Эта год вын быдӧс йӧзыс воасӧ богатӧсь. Мышка сполна деньгаӧн обещает быдӧннысвӧ. Вот к чему. Василиса миллионерӧн воан. Пенсияыс мӧд содтасӧ. Конечно, миллионер. Ме талун баита, счастливӧя ола, мый ті желайтатӧ, асьсӧ и лоӧ. Бергалат кӧз гӧгӧр ті хороводӧн, баитат быдӧнныт: Виль годӧн, Виль годӧн, и ӧні кӧр сьылатӧ, осад гуляйта, Виль годӧн быдӧннытӧ ме поздравляйта. Виль годӧн тэнӧ, подруга. Тоже Виль годӧн. Чарада тарихчылар, туган якны өйрәнүчеләр, экологлар, укучылар һәм районнардан киң җәмәгатьчелек вәкилләре катнашты. Хуҗалар кунакларны мәдәният йорты фойесында татарларга хас кунакчыллык, милли ризыгыбыз чәк-чәк белән каршы алдылар. Крайны өйрәнүче 86 яшьлек Азат Муллаяров Арда районыннан килгән. 1380нче елны килгәннәр. Бу Арды музееның язулары буенча. Ул Мамай армиясенең бер солдаты үзенең иптәшләре белән килгән. Хәзерге вакытта Арды районының барлык территориясе Иске авыл татарларыныкы булып санала. Крайны өйрәнүче генеалог Назим Шагаипов без әле туган якны өйрәнү буенча эшләп җиткермибез дигән фикердә тора. Минем бөтен хәзерге вакытта тормышым шушы туган якны төптән өйрәнеп, аны үзебезнең киләчәк буыннарга җиткезү бурычы тора. Мы с вами, к счастью, собираемся не первый раз. Была подана такая хорошая волна, движение по нашим, ну, территориям, получается, когда решили местные жители изучить свою историю, посмотреть поглубже, чем она привлекательна, что она в себе имеет, ну и, безусловно, поделиться, посмотреть, как можно дальше развиваться. Мы созрели, мы имеем материалы, мы имеем физические, духовные возможности, и этим правом мы должны воспользоваться, тем правом, которое исторически Всевышний нам отвел. Я, как глава округа, буду во всех начинаниях вас поддерживать. От администрации губернатора Пермского края приветствую вас на Октябрьской земле, в гостеприимном селе Ишимово. Сегодня в этом зале собрались те, кто неравнодушен к своей национальной культуре, кто живет интересами своего народа, кто действительно заботится о его настоящем и обеспокоен его будущим. Сегодняшнее мероприятие – значимое событие во всей культурной и научной жизни нашего края. Вопросы изучения, сохранения и развития культуры сылвенско-иренских татар, они важны сегодня не только для татарского населения, но и для всех жителей нашего многонационального Пермского края. Ведь на протяжении уже многих веков народы Пермского края заботятся друг о друге, уважают друг друга, их связывают дружественные и родственные связи, они обмениваются материальными и культурными ценностями. И то, что сегодня в этом зале присутствует молодежь, говорит о том, что сегодняшняя конференция в том числе направлена на повышение интереса молодого поколения к своим историческим корням и культурным ценностям, и к своим истокам. Без үзебезнең тарихыбызны өйрәнү буенча менә бу эшне милли-мәдәни мохтарият исеменнән Пермь краенда җәелдергәннән җәелдерә барабыз. Менә быел гына безнең икенче конференция үтә инде. Без Шоба татарлары буенча Лысьва шәһәрендә үткәрдек сентябрь аенда конференция, хәзер менә декабрь аенда үткәрәбез менә үзебезнең Сылва-Ирен татарларының тарихы буенча, дияргә кирәк, биредә, Октябрьский районда. Бу эшләрне алга да шулай дәвамлы булыр дип ышанабыз, чөнки менә теләкләр зур, теләкләр бар. Китап итеп аны үзебезнең балаларыбызга тапшыру безнең төп бурычыбыздыр. Конференциядә чыгышлар күп булды. Ул бик җанлы барды. Арда районы крайны өйрәнүче генеалогы Назим Шагаипов соңгы вакытта укучылар арасында да туган якны өйрәнүгә игътибар артуына сөенечен белдерде һәм үзе төзегән Иске авыл шәҗәрәсе турында җентекләп сөйләде. Уен районы Чәйкә урта мәктәбе туган якны өйрәнү музее җитәкчесе Гүзәлия Хатмуллинаның чыгышы «Туган ягым топонимнары» дип аталды. Аның Аспа тавы серләре турындагы легендасы аеруча кызыксыну тудырды. Лилия Матханова туган төбәкне өйрәнү чыганаклары күп төрле, дип билгеләде һәм Ишим мәктәбенең элекке тарих укытучысы Рафига Хәсәнованың көндәлегеннән сугыш еллары турындагы истәлекләрен тәкъдим итте. Конференциядә чыгыш ясаучыларның һәрберсендә туган якны ярату, аның тарихы белән кызыксыну, үз халкы белән горурлану, җыелган барлык мирасны киләчәк буынга тапшыру теләге чагылды. Ахырда кабул ителгән резолюциядә дә болар бары да чагылыш тапты. Кунаклар чараны ямьләгән «Ирен таңнары» җыр һәм бию халык ансамбле чыгышын да югары бәяләде. Безнең үзебезнең краебызның язучыларыныкы, аларның хезмәте шул кадәрле кыйбат, кыйммәт. Ул бер төрле алтын белән дә алмаштырырлык түгел. Алар алтыннан да, алар бриллианттан, алмаздан да кадерлерәк. Менә бу аларның мәгълүматлары. Шуңа күрә менә шушы мәгълүмат иң дөрес булсын дип әйтеп, мәгълүматлары алга таба да шулай үзебезнең җәмгыятебезгә файдалы булсын дип әйтеп, вот аларга мин үземнең әйтеп әйттем, девизлары булырга тиеш: дөреслек, дөреслек, дөреслек. Һәрбер җирдә, һәрбер язмада. Мин Кишерт районыннан. Без үзебезнең тарихны бик яхшы белмибез. Безнең тарихчылар да юк безнең авылда. Ә бу безнең бик проблема. То есть как раз слабое место, вот монда эшләргә кирәк. Сегодняшняя научно-практическая конференция, которая здесь проходит в селе Ишимово Октябрьского района, я думаю, что она для татар и, наверное, и башкир тоже, которые проживают в этих местах, она имеет определенное значение историческое, потому что вот подобные конференции, они нам просто необходимы для того, чтобы помнить, сохранять и продолжать те традиции, которые были у иренских и сылвенских татар, тех, кто когда-то здесь поселился, тех, кто здесь проживают, и особенно тем, кто здесь будет жить дальше. И чтобы то, что сегодня сохранили наши татары, проживающие в этих селах татарских этого района и других соседних районов, чтобы это было сохранено, пронесено, и чтобы дальше наши дети знали, помнили и чтили все наши традиции.